Tere na jeri mi bele na tahan ne juwe ke duli ha. Opo galeldəŋwa ñaibəgəra ga pređ kweriŋ re đələ cho. Đumađənia. Đumađənia đəmwa qissa, orn na English story. Ŋen Ṯuṯu gəmo Kënika nəməɽijan. Egwonaṯa egəmađia. Egwonaṯa egəma ŋere ŋənəŋ ŋəbërnia Kënika. Ŋere ŋapa gənəŋ ŋəbërnia Kafira. Orn eṯen nəŋeiṯi iđia gəlëɽəŋu ṯa, Ṯuṯu, eganeđo nəma ŋere iŋi. Ṯuṯu nəŋəbwaiño ŋəma na nəŋerṯe guɽəbeṯia eṯen eŋen iŋi. Orn nəŋətwođe nəŋeṯe uṯëɽi nano igi gəlaŋo eṯen, nəŋəɽe nəŋəmeiṯi ṯa, Uṯëɽi, egoɽra đəge na egwonaṯa egəmađia, egwonaṯa egəma ŋere iŋi ŋgwaɽirra ŋen ŋanṯa ləmađaiñanda lamaməđo pređ. Orn bapa gaṯa ganeđo nəma ŋere iŋi. Orn uṯëɽi nəŋeiṯi iđia ṯa, Ṯuṯu, ŋere ŋəlëɽəñi, ŋere agata kaiñ na agubanu ldin na agwonaṯa agəmađia iđau. Ŋen ŋapi alarti.